ሃይማኖተ አበው ዘኤጲፋንዮስ ምዕራፍ 4 ክፍል 9 በእንተ ትንሣኤ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ አብ ቅዱስ ኤጲፋንዮስ ኤጲስቆጶስ በውስተ ዝንቱ መጽሐፍ፦ ይቤሉ አብዳን ወኢተመይጡ እምስሕተቶሙ ሐልዮሙ ከመ መጻሕፍት ይሔስዋ። እፎ ኮነ ክርስቶስ በኵረ ሙታን? ወናሁ አንሥኦ ቅድመ ለወልደ መበለት እንተ ናይን፤ ወዓዲ አንሥኦ ለአልዓዛር እምድኅረ ረቡዕ መዋዕል። ወኤልያስሂ አንሥአ አሐደ ምውተ፤ ወኤልሳዕ ረድኡ አንሥአ ክልኤተ ምውታነ፣ ለአሐዱ እምቅድመ ይትቀበር ወለካልኡ እምድኅረ ተቀብረ ሥጋሁ። ናወሥኦሙ እንዘ ንብል፦ እስመ እልክቱ ሙታን ተንሥኡ ወእምዝ ሞቱ፤ ወእሙንቱሰ ይእዜ ይሴፈዉ ትንሣኤ ዘጉባኤ። ወእግዚእነሰ ክርስቶስ ውእቱ በኵረ ምውታን ወቀዳሚ ዘተንሥአ እምውታን ትንሣኤ ዘአልቦቱ እንከ ሞት፤ ወኢይረክቦ ሞት ከመዝ ዳግመ በከመ ጽሑፍ። እስመ ውእቱ ሐመ በሕማምነ ወጥዕመ ሞተ ምዕረ በዲበ ዕፀ መስቀል በፈቃዱ። ዝውእቱ ቃል ዘበጽሐ ለሞት ሶበ ኮነ ሥጋ ከመ ያጥፍኦ ለሞት። ሐመ በሥጋ እንዘ ኢይቀርቦ ሕማም በመለኮቱ። ተሐሰበ ሕማም ከመ ዘሎቱ እንዘ ኢየሐምም በመለኮቱ። ተሐሰበ ሞት ከመ ዘሎቱ፤ ወውእቱ ሕይወት ወሕይወትኒ ኢይመውት ግሙራ። ወባሕቱ ተወክፈ ሞተ ሶበ መጽአ አፍቂሮ ኪያነ ከመ ያሕይወነ። ወሕይወትሂ ኮነት ለነ በእንተ ትስብእቱ እምኔነ። ወአኮ ተስፋነ በሰብእ አላ በእግዚአብሔር፤ እስመ ጽሑፍ ዘይብል፦ ርጉም ዘይሴፈው ካልአ ዘእንበለ እግዚአብሔር ባሕቲቱ። ወኵሉ ብእሲ ዘይሴፎ ዘከማሁ ሰብእ ይከውን ከመ ኳሄላ። ወናሁ ተከሥተ ለነ እስመ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢኮነ ብእሴ ዕሩቀ እመለኮት ከመ ኵሉ ሰብእ እለ ዘከርናሆሙ ቅድመ። ወተዐውቀ ለኵሉ ሰብእ ከመ ንሕነ ንትአመን በእግዚእነ ክርስቶስ ከመ ውእቱ እግዚአብሔር ቃል ዘኮነ ሰብአ ዘእንበለ ኑፋቄ፤ ወኢኮነ ምትሐተ አላ በጽድቅ። ወአኮ ውእቱ ዘልህቀ ብእሲ ወእምዝ ተጸገወ መለኮተ። ወኢኮነ ተስፋ መድኃኒትነ በሰብእ፤ ወኢክህለ ሰብእ ያድኅነነ እምአዳም እስከ ተፍጻሜተ ዓለም፤ አላ ውእቱ እግዚአብሔር ቃል ዘተሠገወ ከመ ኢይኩን ተስፋነ በሰብእ ወንከውን ርጉማነ፤ ወዳእሙ ተስፋነ በእግዚአብሔር ሕያው። ወኵሉ ብእሲ ዘይሠየም እምሰብእ ሊቀ ካህናት ይሠየም በእንተ ሰብእ በከመ ጽሑፍ። ወበእንተ ዝንቱ ተሠገወ እግዚአብሔር እምኔነ ወኮነ ሰብአ እንዘ ውእቱ እግዚአብሔር ቃል፤ ከመ በእንተ መለኮቱ የሀበነ መድኃኒተ ወበእንተ ትስብእት ይሙት በእንቲአነ ከመ ሰብእ። ወአብጠለ ሕማመ በሕማሙ ወቀተሎ ለሞት በሞቱ። ወተሐሰበ ሕማም ለመለኮቱ እስመ ዝንቱ ፈቃዱ ለቃለ እግዚአብሔር ዘኢየሐምም። ተመሰለ በዝንቱ አምሳል ከመ ብእሲ ዘለብሰ ልብሰ ዘንዙኅ በደም፤ እስመ ደም ንዙኅ በውስተ ልብስ ወአኮ ንዙኅ በደም ዘይለብሶ ለዝኩ ልብስ። ወባሕቱ ተሐሰበ ለዘይለብሶ ለልብስ። ከመዝ ሐመ እግዚእነ ክርስቶስ በሥጋ በፍጹም ትስብእት ዘለብሶ፤ ወተሐሰበ ለቃለ እግዚአብሔር ቅዱስ ሕማም ከመ ዘሎቱ ሶበ መጽአ እምሰማይ። በከመ ይቤ ጴጥሮስ ሐዋርያ ከመ ውእቱ ሐመ በሥጋ እንዘ ሕያው ውእቱ በመንፈስ። ወካዕበ ይቤ፦ እስመ ክርስቶስ ሐመ በእንቲአነ በሥጋ ወአንትሙኒ ዓዲ ተመሰሉ። ዘከመ ደም በውስተ ልብስ ወለባሲሁ ተወክፈ ሕማመ ሥጋ በመለኮቱ ዘይትዋሐድ ምስሌሁ እንዘ ኢይቀርቦ ሕማም ለመለኮቱ ግሙራ። ወኢይኩን ተስፋ ዓለም በሰብእ ዘእንበለ በሰብእ ዘለብሶ እግዚእ። ሠምረ መለኮት ከመ ይትሐሰብ ሎቱ ሕማም ከመ ይኩን መድኃኒተ ዓለም በመለኮት ዘኢየሐምም። ወዳእሙ ተሐሰበ ሕማም ዘረከቦ ለሥጋ ወአኮ መለኮት ዘደክመ ወሐመ። ወባሕቱ ተሐሰበ ሎቱ ሕማመ ሥጋ ከመ ይትፈጸም ዘጽሑፍ ዘይብል፦ ሶበሰ አእመሩ እምኢሰቀልዎ ለእግዚአ ስብሐት። እንከሰ ተሰቅለ እግዚእነ፤ ወንሕነኒ ንሰግድ ለዘተሰቅለ ወወረደ ውስተ መቃብር ወተንሥአ እምኔሃ አመ ሣልስት ዕለት ወዐርገ ውስተ ሰማይ። ኦ ዕሙቅ ብዕለ ጥበቡ ወአእምሮቱ ለእግዚአብሔር በከመ ጽሑፍ ውስተ መልእክተ ጳውሎስ ሐዋርያ። ወንትመሀር ዘጽሑፍ ውስተ ዝንቱ ክፍል፤ ከመ ዘይሰቲ ነጥበ ማይ እምነ ዕመቀ ባሕር ዐቢይ ከማሁ ንሕነኒ ንትናገር ዕመቀ አእምሮተ እግዚአብሔር ቃል። ወንነሥእ አርአያ አምሳለ ሥርዓት ወሀብተ ተስፋነ ዘኢይትረከብ በፈቃደ እግዚአብሔር አብ ወሥምረተ ወልዱ ቃል ወአእምሮተ መንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሃይማኖተ አበው ዘኤጲፋንዮስ ክፍል 10 በእንተ ጥበብ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ አብ ቅዱስ ኤጲፋንዮስ ኤጲስቆጶስ ዘቆጵሮስ፦ ውእቱ ጥበብ ውእቱ አምላክ ውእቱ እግዚእ አማኑኤል ዘኢየሐምም። ወአእሚሮ ከመ በሕማሙ ይድኅኑ እለ ሐሙ በሞት ኢፈነወ ሐዋርያ ወኢነቢየ፤ አላ ለሊሁ እግዚእ ነሥአ ሥጋ ሐማሜ ወሐመ እሙነ እንዘ ኢይረክቦ ሕማም ለመለኮቱ። ሎቱ ስብሐት ለዓለመ ዓለም አሜን። ክፍለ 11 በእንተ ተዋህዶ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ ወልዑለ ዝክር ኤጲፋንዮስ በተፍጻሜተ ዝንቱ መጽሐፍ ዘይሰመይ መልህቅ፤ ነአምን በአሐዱ አምላክ አብ አኃዜ ኩሉ ዓለም ገባሬ ኩሉ ዘያስተርኢ ወኩሎ ዘኢያስተርኢ። ወነአምን በአሐዱ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር ዋሕድ ዘተወልደ እምአብ፤ ተወልደ ቅድመ እምህላዌሁ ለአብ ወበደኃሪ መዋዕል ተወልደ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ዘእመንፈስ ቅዱስ። ወኮነ ብእሴ ፍጹመ ዘቦቱ ነፍስ ወሥጋ ወልቡና ወአእምሮ ወኩሉ ዘቦቱ ለሰብእ ዘእንበለ ኃጢአት። አኮ ውእቱ እምዘርአ ብእሲ ወኢኀደረ ውስቴቱ ዘከመ ኩሉ ሰብእ አላ ለሊሁ ነሥአ ሎቱ ሥጋ ለባሕቲቱ ወአስተጻመሮ በተዋህዶ። አኮ ከመ ኩሎሙ ነቢያት ዘነፍሐ ቦሙ ወተናገረ ውስቴቶሙ አላ ኮነ ሰብአ ፍጹመ። ቃል ሥጋ ኮነ ወኢተወለጠ ወኢያፍለሰ መለኮቶ ለከዊነ ትስብእቱ ወረሰየ ፍጻሜሃ ቅድስተ ወብርሃን ምስለ መለኮት። አሐዱ ውእቱ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ፤ ውእቱ እግዚእ ውእቱ ንጉሥ ውእቱ ዘሞተ በሥጋ ወተንሥአ ወዐርገ ውስተ ሰማይ በዝንቱ አሐዱ ሥጋ ወካዕበ ይመጽእ በዝንቱ አሐዱ ሥጋ ከመ ይኰንን ሕያዋነ ወሙታነ። ወነአምን በመንፈስ ቅዱስ ነባቢ በውስተ ሕግ ወነባቢ በነቢያት ዘወረደ በዮርዳኖስ ወተናገረ በሐዋርያት ወኀደረ በቅዱሳን። ወነአምን ቦቱ ከመ ውእቱ ህላዌ መንፈስ ቅዱስ ፍጹም ጰራቅሊጦስ ወኢተፈጥረ ዘሠረጸ እምአብ ወነሥአ እምወልድ። ወነአምን በአሐቲ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ጉባኤ እንተ ሐዋርያት ወአሐቲ ጥምቀት ለንስሐ ወለስርየተ ኃጢአት ወአሐቲ ትንሣኤ ለሙታን ወተዋህዶተ ነፍስነ ወሥጋነ ወመንግሥተ ሰማያት ወሕይወት ዘለዓለም። ክፍል 12 በእንተ ምሳሌ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ ኤጲፋንዮስ ኤጲስ ቆጶስ በውስተ መጽሐፍ ዘደረሰ በእንተ 12 አእባን ይቤ ከመዝ፤ ሀሎ በዝየ ውስተ ቤተ ያዕቆብ ሰቆቃው በእንተ ዮሴፍ ከመ ውእቱ ሞተ ወካልአንሂ ይዜንዉ ሞቶ እንዘ ውእቱ ንጉሥ በግብፅ። ወደምኒ ዘውስተ ልብስ አኮ ሎቱ አላ ልብስ ዘዚአሁ ውእቱ። ከመዝ ደቂቀ እስራኤል አንበሩ እደዊሆሙ ላዕለ መድኃኒነ ወዳእሙ ኢክህሉ ይብጽሑ ኀበ መለኮቱ እስመ ለመለኮት ኢይበጽሖ ምንትኒ ዘይዳደቅ። ወደምኒ ዘአርስሑ ቦቱ ልብስ ውእቱ ይትሜሰል በሞተ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ወሶበ ንሜስል ዘንተ ምሳሌ ኢይምሰልክሙ ዘንፈልጦ ለመለኮት እምትስብእት በከመ ተፈልጠ ዮሴፍ እምልብሱ አላ ነአምን ከመ እግዚእነ ክርስቶስ ኢሐመ ርኁቀ እመለኮት አላ ሐመ ጥዩቀ እንዘ መለኮት ምስሌሁ። ወመለኮትሰ ኢሐመ አላ ሐመ በትስብእቱ። ወዐቀበ እሎንተ ክልኤተ ግብራተ ፍጹማነ በኩሉ ዘመን። ተብህለ ከመ ክርስቶስ ሐመ በሥጋ ወአኮ በመለኮት በከመ ተአመነ ጴጥሮስ ሐዋርያ። ወኢተፈልጠ መለኮት እምትስብእቱ ወመለኮት ወትስብእት ኅቡረ ተዋሐዱ በከዊነ አሐዱ እግዚእ። ወጳውሎስኒ ሐዋርያ ተናገረ በእንተ መለኮት ወትስብእት ኅቡረ ከመ ውእቱ እግዚአ ስብሐት ይቤ፤ ሶበሰ አእመሩ እምኢሰቀልዎ ለእግዚአ ስብሐት። ሃይማኖተ አበው ዘኤጲፋንዮስ ምዕራፍ 5 ክፍል 13 በእንተ ትንሣኤ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ ኤጲፋንዮስ በውስተ ዝንቱ መጽሐፍ ዘይሰመይ መልህቅ ይቤ በእንተ ትንሣኤ ሥጋት፤ ሰማዕነ ከመ ተንሥኡ ኅዳጣን ሰብእ ኅሱራን ወኅጡኣነ አእምሮ በግብፅ ወካልአንሂ እለ የኀድሩ ውስተ ገዳማት ወየአምኑ ከመ ዕልወተ ያርቃ። ወይብሉ ከመ ሥጋ ይትነሣእ ወባሕቱ አኮ ውእቱ ዝንቱ ነገር አላ ይወፅእ እምኔሁ ካልእ። ወእሉሰ ከመዝ ተፈልጡ ወሜጡ ጽድቀ እግዚአብሔር ኀበ ከንቱ ወወለጡ ተስፋነ ጽኑዐ። ወበእንተ ዝንቱ አገበረነ ንትናገር እንከ በእንተ ግብረ እሉ ኢምእመናን እለ ክሕዱ ትንሣኤ ለግሙራ። በእንተ ዐመፃሆሙ ወእምብዝኀ ኃጢአቶሙ እንተ ተኀድር ላዕሌሆሙ ይጸልኡ ትንሣኤ በእንተ ኀሳር እንተ ትረክቦሙ እስመ ኢያእመርዎ ለእግዚአብሔር ወኢለትእዛዛቲሁ። ወእሉሰ ሀለዎሙ ይትነሥኡ በእንበለ ፈቃዶሙ። ወናሁ ኩሉ ፍጥረት ገሃደ ያስተኀፍርዎሙ ወያጤይቁነ አምሳለ ትንሣኤ እሙነ። እስመ ሶበ የዐርብ ፀሐይ ንከውን በአምሳለ ዝንቱ ከመ ምውታን ወሶበ ይትፌጸም ሌሊት ይሠርቅ ብርሃን ወንነቅህ እምንዋምነ። ወሶበ ይሜህረነ አምሳለ ትንሣኤ ዘርእ እምድኅረ ይትመተር ወይትዐጸድ ወእምዝ ይትቀበር ውስተ ምድር ወእምድኅረ ተቀብረ ይሠርጽ ዳግመ ወይትነሣእ። ወአንበጣሂ እምድኅረ ሞተ ይትነሣእ እምነ ምድር በልደት እምዘወፅአ እምኔሁ። ወፍርያቲሂ ይዘርኡ ወይመውቱ ቅድመ ውስተ ምድር ወእምድኅረ ዘመን ታወፅእ ምድር ዘተቀብረ ውስቴታ። ወለእመሂ ኢሞቱ ኢየሐይዉ። እግዚአብሔር ልዑል ናሁ አርትዐ ለነ ትምህርተ ትንሣኤ እምአጽፋሪነ ወእምአክሊለ ርእስነ ዘውእቱ ጸጉርነ ዘንኄሊ ከመ ውእቱ ሰርጎ ርእስነ ይከውነነ ስምዐ በእንተ ትንሣኤ። ለጸጉርሰ ይላጽይዎ ወእመ አኮሰ ይቀርጽዎ ለአጽፋርሂ ይመትርዎሙ ወይሠርጹ ዳግመ ያኤምሩነ ተስፋ ትንሣኤ። ወብዙኃት አምሳላት እለ አልቦን ኁልቁ ያዔውቁ ኢምእመናነ። ዳእሙ ዖፍ ዘይሰመይ ቀጻ ወእንስሳሂ ዘይሰመይ አክሳስ ያኤምሩ ፈድፋደ እስመ ቀጻ ይመውት ወይነብር 40 መዋዕለ ወአክሳሂ ይመውት 6 አውራኀ ወእምድኅረ እላንቱ መዋዕል የሐዩ ዳግመ። ወመንክረዝሂ ሶበ ይመውቱ ይትቀበሩ ውስተ ምድር ወውስተ ድኩዕ ወይትከደኑ ወእምድኅረዝ የሐዩ ዳግመ። ወለምንትኑ እትናገር በእንተ ዖፍ ዘስሙ ፊንክስ እስመ ስሙዕ ዜናሁ ኀበ ምእመናን ወኢምእመናን ከመ ውእቱ የሐዩ 500 ዓመተ። ወሶበ አእመረ ከመ በጽሐ ዕለተ ሞቱ ያስተጋብእ ሎቱ ብዙኀ ጽቡረ ወይበጽሕ ኀበ ግብጽ ሀገረ ፀሐይ ወምስሌሁ ዝኩ ጽቡር ዘይሰመይ አብዱ ዘከመ ንባበ ግብጻውያን ወዕብራውያን። ወያስተጣግዕ ክነፊሁ ወእንግድዓሁ ቀዊሞ ዲበ ጽቡር ወይጐድእ እንግድዓሁ በክነፊሁ ወይወፅእ እሳት እምአባሉ ያውዒ ኵሎ አባሎ ወአዕጽምቲሁ። ወበሥርዓተ እግዚአብሔር ልዑል ወስቡሕ ይመጽእ ደመና ዝናብ ወይዘንም ወያጠፍእ እሳተ ዘወፅአ እምአባለ ዝኩ ዖፍ። ወይተርፍ ኅዳጥ እምአዕጽምቲሁ ወይማስን በአሐቲ ዕለት ወይትፈጠር እምኔሁ ዕፄ ወይሠርጹ ሎቱ ለዝኩ ዕፄ አክናፍ ወይከውን ንኡሰ ዖፈ። ወአመ ሣልስት ዕለት ይትዌለጥ ወይጸንዕ ወያስተርኢ ለላእካነ መካን ወለዘየአምሮ ለመካን ርቱዐ። ወእምዝ ይትመየጥ ወየሐውር ውስተ መካኑ ዘወፅአ እምኔሁ ወይነብር ህየ። ወበእንተ ዘይብል ይትነሣእ ካልእ ህየንተ ዝንቱ ሥጋ ንሕነ ንዜከር ዓዲ አእምሮተ ዘይደሉ ለዘይፈቅድ ይለቡ ወኢይፈቅድ ያስሕት ሕይወቶ። ወንበል ወኢይደልወነ ንክሐድ ትንሣኤ ሥጋነ እንተ ባቲ ኵሉ መዝገብ ወኵሉ ጥበብ ወተስፋ ኵሉ ሠናያት በከመ ተብህለ እስመ ብነ መዝገብ ውስተ ንዋየ ልሕኵት ወዘይተልዎ ለዝንቱ ነገር። ወንሕነሰ ንትጋደል ወንቴሐት ወንፍቱ ንግበር ምሕረተ ለቢጽነ በእንተ ዕሴት እንተ ንረክባ አመ ትንሣኤ ሙታን። ወዝንቱ ውእቱ ቀኖና ሃይማኖት ወፍቅረ እግዚአብሔር ወከዊነ ስምዕ በእንተ ስመ እግዚአብሔር በስደት ወበምንዳቤ ወበኵነኔ ዘይከውን እምሰብእ። ወኢንክሐድ ትንሣኤ ሥጋነ አላ ንእመን እስመ ዘይዘራእ ውስተ ምድር ውእቱ ይትነሣእ። ወመጽሐፍሂ ይሁበነ ክልኤተ ሰማዕተ እሙናነ ወጽዱቃነ እለ ያጸንዑነ ከመ ናእምር ቦሙ ተስፋ ትንሣኤ ወከመ ኢንደቅ ውስተ ስሕተት ዘሰብእ መፍቀርያነ ተውዳስ ከንቱ። አንሰ ኢይፈቅድ አምጽእ ብዙኀ ስምዐ እምብሉይ ወሐዲስ አላ እትናገር ኅዳጠ በእንተ ተስፋነ ወትንሣኤነ። ወእብል ዘንተ ገሃደ ሶበሰ ካልእ ሥጋ ይትነሣእ በከመ ይቤሉ እሙንቱ ሰብእ ለምንት ተብህለ ሀለዎ ለዝንቱ ዘይትዌለጥ ይልበስ ዘኢይትዌለጥ። ወዝንቱሰ ይከውኖሙ ለቅዱሳን እስመ እሙንቱ ይሴብሑ ወይበርሁ ወይትዌለጡ በስብሐት እምድኅረ ትንሣኤ። ወመጽሐፍሂ ያጸንዐነ በተስፋ ትንሣኤ እንዘ ይብል ኦ አብድ እስመ ዘትዘርእ አንተ ኢየሐዩ ለእመ ኢሞተ። ወዝኒ ዘትዘርእ አኮ ዝንቱ ነፍስት ዘይትወለድ ዳእሙ ዕራቃ ኅጠተ ትዘርእ እመኒ ዘስርናይ ወእመኒ ዘባዕድ ወእግዚአብሔር ይሁቦ ነፍስተ ዘከመ ፈቀደ። ይቤ ዘንተ ስብሐተ ለእለ ይትነሥኡ ብሩሃነ ከመ ይክሥት እስመ እንታክቲ ኅጠት ዘትዘራእ ይእቲ ትሴባሕ ዘከመ ነገረ ጳውሎስ ሐዋርያ። ወበወንጌልሂ ቅዱስ ተናገረ እግዚእ በእንተ ትንሣኤ እንዘ ይብል አማን አማን እብለክሙ እመ ኢወድቀት ኅጠተ ስርናይ ውስተ ምድር ወኢሞተት ባሕቲታ ትነብር ወእመሰ ሞተት ብዙኀ ፍሬ ትፈሪ። እስመ ሐዋርያ ዘከራ ለኅጠት ወመድኃኒነሂ አዖቃ ለኅጠት ወከሠታ ከመ ይእቲ ሥጋሁ ባሕቲታ። ምንተ ትብሉ አኮኑ እንታክቲ ኅጠት ዘተዘርአት ይእቲ ሥጋሁ። ቦኑ ካልእ ዘተንሥአ እምውስተ መቃብር እምድኅረ ሠሉስ ዕለት በከመ ይቤ መልአክ ናሁ ውእቱ ተንሥአ ወኢሀሎ ዝየሰ። በከመ ይቤላ ለሊሁ ለማርያም ኢትልክፍኒ እስመ ዓዲ ኢዐረጉ ኀበ አቡየ ወበከመ አርአዮ ለቶማስ እደዊሁ ወእገሪሁ ወገቦሁ ወይቤሎ እመን ወኢትናፍቅ ወኢትኩን ዘአልቦ ሃይማኖት። ይቤሉ እለ አልቦሙ ሃይማኖት ከመ ውእቱ ኢተንሥአ ግሙራ ወእሉ ሙሱናነ ሃይማኖት ይብሉ ከመ እግዚእ ሰከበ ወአኮ ውእቱ ዘተንሥአ። ወምእመናንሰ ይብሉ ከመ ውእቱ ተንሥአ በሥጋ ወበዝንቱ አሐዱ ሥጋሁ ዘአንሥአ ኮነነ ተስፋ ዘበአማን። ወበእንተ ዝንቱ አትረፈ ቦቱ ትእምርተ ቅንዋት ወኢያእተቶሙ ወኢሂ አሰረ ርግዘት ወቦአ እንዘ ዕጹው ኀዋኅው። ወሥጋሂ ነሥአ መንፈሳዊ ወአኮ ውእቱ ካልእ አላ ለሊሁ ዘኮነ አሐደ ምስለ መለኮት። ወውእቱ ያጤይቅ ግብረ እስመ ልብሱ ዘይማስን ዘበአማን ኮነ ዘኢይማስን ወለእመኒ ምዕረ ሞተ እንከሰ ኢይመውት አላ ለብሰ ሕይወተ ዘለዓለም። ቦአ እንዘ ዕጹው ኀዋኅው ከመ ይክሥት ግብሮ እስመ ለሥጋ ገዚፍ ረሰዮ ረቂቀ ወዘይመውት ኮነ ዘኢይመውት ወዘይማስን ኮነ ዘኢይማስን ከመ ያስተኀፍሮሙ ለኵሎሙ እለ ኢየአምኑ ትንሣኤ እንተ ይእቲ መድኃኒትነ በክርስቶስ ዘከሠተ ሥጋሁ ወረሰየ ትንሣኤሁ በመንፈስ ወኢደምሰሰ ስቍረተ ቅንዋት ወኢአሰረ ኵናት አላ አዖቀ እስመ ዘሐመ በዲበ ዕፀ መስቀል ኢሐማሚ ውእቱ በመለኮቱ። ወኅጠትሂ እንተ ወድቀት ተንሥአት እንበለ ሙስና ከመ ኢየኀልዩ እስመ ክፍል እምኔሁ ተንሥአ አላ ውእቱ ኩለንታሁ ኢርእየ ሙስና። ይቤ እስመ ናሁ ተንሥአ ኢሀሎ ዝየሰ። ዘበአማን ተንሥአ ወአልቦ ውስተ መጻሕፍት ስሕተት አላ ሕይወተ ዚአነ እማንቱ። ወእለሂ ስሕቱ ኢያመክንዩ ምክንያተ አስተርእዮ ለቶማስ ወርእየ ወገሰሰ ሥጋ ወዐጽመ። ወይቤ ለአርዳኢሁ ነጽሩ እስመ ለመንፈስ አልቦቱ ሥጋ ወኢዐጽም ዘከመ ትሬእዩኒ። እመቦ ዘይቤ በእበድ እስመ ሥጋ መድኃኒነ ምትሐት ውእቱ ዘነሥአ እማርያም ዘእንበለ ዘርአ ብእሲ ውጉዘ ወርጉመ ለይኩን። ኢተአምርኑ ከመ አዳም ወፅአ እምድር ዘእንበለ ዘርአ ብእሲ፧ ወዳእሙ ኢይደሉ ናስተማስሎ ለፍጡር ምስለ ፈጣሪ። ወተናገርነ ዘንተ በእንተ እለ ይብሉ እስመ ዘተወልደ ዘእንበለ ዘርአ ብእሲ ምትሐት ውእቱ። እመቦ ዘያበዝኅ ነገረ ወይብል እስመ ሥጋሁ ባሕቲቱ ተንሥአ ኩለንታሁ እሙታን ወዘዚአነሰ ኢይትነሣእ ወውእቱ ካልእ እምዘዚአነ። ወእፎመ ይትበሃል ከመ እግዚእ ተንሥአ ወከመ ውእቱ አሐዱ ምስለ ሥጋሁ ወቀዳሚሆሙ ውእቱ ለእለ ኖሙ ወተንሥኡ፧ ወእፎመ ኮነ ክርስቶስ በኩረ ለዘኖመ ወተንሥአ፧ ያእምሩ ዘንተ ወኢይትመየጡ ኀበ ካልእ ስሕተት ወኢየሐልዩ እስመ መጻሕፍት ይሔስዋ። አንሥኦ ለአልዓዛር እምቅድሜሁ ወአንሥኦ ለወልደ መበለት በናይን። ወኤልያስ አንሥአ አሐደ ምውተ ወኤልሳዕ አንሥአ ክልኤተ ምውታነ አሐደ እንዘ ሕያው ውእቱ ወአሐደ እምድኅረ ተቀብረ ሥጋሁ። ወባሕቱ እሉሰ እምድኅረ ተንሥኡ ሐይዉ ብዙኀ መዋዕለ ወእምዝ ዳግመ ሞቱ ወይእዜ ይሴፈዉ ትንሣኤ ዘጉባኤ። ወበእንተ ዝንቱ በኩረ ኮነ ክርስቶስ ለዘሰከበ ወተንሥአ ወኢይሴለጥ እንከ ላዕሌሁ ሞት። በከመ ጽሑፍ በእንቲአነ ምዕረ ሐመ ወሞተ ወተዐገሠ ሕማመነ ወጥዕመ ሞተ ወሞቱሂ ዘበመስቀል ምዕረ። እግዚአብሔር ቃል መጽአ በፈቃዱ ለሞት ከመ ይሙት ሞተ እስመ ቃል ሥጋ ኮነ ወኢሐመ በመለኮት አላ ሐመ በትስብእት። ወቦቱ ተወክፈ ሕማመ እንዘ ኢየሐምም በመለኮት ወቦቱ ተወክፈ ሞተ እንዘ ውእቱ ሕይወት ወሕይወትሂ ኢይመውት ለግሙራ አላ መጽአ ያሕይወነ። ወሕይወትነሂ ኢኮነ በሰብእ ወኢእምነትነ በሰብእ እስመ ይቤ መጽሐፍ ይኩን ርጉመ ዘይትአመን በእጓለ እመሕያው። ምንተ ንብል በእንተ እለ ይብሉ ከመ ክርስቶስ ሰብእ ባሕቲቱ እንዘ ክሡት በኀበ ኩሉ ከመ ውእቱ እግዚአብሔር ቃል፧ ወንሕነሰ ነአምን ዘእንበለ ኑፋቄ ከመ እግዚአብሔር ቃል ኮነ ሰብአ ወአኮ በምትሐት አላ እሙነ ወአኮ ሰብእ ባሕቲቱ ወእምዝ ተጸገወ መለኮተ። ወኢኮነ ተስፋነ ወመድኃኒትነ እምኀበ ሰብእ ወኢክህለ መኑሂ እምኩሉ ዘኮነ እምአዳም እስከ ይእዜ ይግበር መድኃኒተ ዘነ ለእግዚአብሔር ቃል ከመ ኢይኩን ተስፋነ ሙሱነ እስመ ኮነ በሰብእ አላ ለሊሁ አምላከ ጽድቅ ኮነ ሰብአ። ወኩሉ ሊቀ ካህናት ዘይሰየም እምኀበ ሰብእ ይሰየም በእንተ ሰብእ በከመ ጽሑፍ። ወበእንተ ዝንቱ እግዚእ መጽአ ወተሰገወ እምእጓለ እመሕያው ወኮነ እግዚአብሔር ቃል ሰብአ ከመ የሀበነ መድኃኒተ በመለኮቱ ወይሙት ቤዛነ በትስብእቱ። ወሰዐረ ሕማመነ በሕማሙ ወአሞቶ ለሞት በሞቱ ወኢበጽሖ ሕማም ለመለኮት። ሐሰ ሎቱ ለመለኮት እምነ ሕማም። እስመ ቃል ቅዱስ ሠምረ ይትወከፍ ሕማመ በሥጋሁ እንዘ ኢየሐምም በህላዌ መለኮቱ። ወምሳሌሁ ለዝንቱ ከመ ብእሲ ዘለብሰ ልብሰ ወተክዕወ ላዕሌሁ ደም ወአርስሖ ወኢበጽሐ ደም ለኀበ ሥጋ ለባሲሁ ወርስሐተ ደም ይትኌለቍ ለለባሲሁ እንዘ ኢበጽሖ ርስሐት። ከመዝ ሶበ መጽአ ክርስቶስ እምሰማያት ሐመ በሥጋ እንዘ ኢየሐምም በመለኮት በከመ ይቤ ጴጥሮስ ሐዋርያ ቅዱስ እስመ ክርስቶስ ሐመ በሥጋ በእንቲአነ ወአንትሙኒ ተወልተዉ በዝንቱ አምሳል። ወከመዝ ዘከመ ደም ዘውስተ ልብስ ይትኌለቍ ለለባሲሁ ከማሁ ይትኌለቍ ሕማመ ሥጋ ለመለኮት እንዘ ኢየሐምም በምንትኒ መለኮት። ከመ ኢይኩን ተስፋ ኩሉ ዓለም በሰብእ ረሰየ ትስብእቶ ይትወከፍ ሕማመ ከመ ይኩን ድኅነተ ዓለም በመለኮት ዘኢየሐምም። እስመ መለኮት ኢይደክም ወኢየሐምም አላ ተሐሰበ ሎቱ ሕማም ከመ ይትፈጸም ዘተጽሕፈ ሶበሰ አእመሩ እምኢሰቀልዎ ለእግዚአ ስብሐት። ተሰቅለ እግዚእነ ወንሕነኒ ንሰግድ ለዘተሰቅለ በእንቲአነ ወሞተ ወተቀብረ ወተንሥአ እሙታን አመ ሣልስት ዕለት ወዐርገ ሰማያተ። ኦ ዕሙቅ ብዕለ ጥበቡ ለእግዚአብሔር ወአእምሮቱ ዘኢይትዐወቅ። ንሕነሰ ነአምር ኅዳጠ ወብዙኀሰ ኢይትከሀለነ በጺሖቱ በከመ ጽሑፍ። እስመ በከመ ያርሕስ እምነ አሐቲ ነጥብ እምባሕር ዐቢይ ከማሁ ንሕነኒ ንትናገር ኅዳጠ እምአእምሮተ እግዚአብሔር ወንዜኑ ሥርዓቶ ወትርጓሜ ሀብተ ተስፋነ ወበዘይሠምር አብ በፈቃዱ ለወልድ ወበሥምረቱ ለመንፈስ ቅዱስ። ወዝንቱ ሥርዓት ዘእግዚአብሔር ይሰብካ መጻሕፍት ትንሣኤ ክሡተ ወንዕቀብ ፍጻሜ በአስተርእዮተ አካሉ ለቃል ወፍጻሜ ሕግ ዘውእቱ ክርስቶስ በከመ ተጽሕፈ።